Orai ma tong bapakmu, Bang, asa unang ipasaut omakku. Alana omakku nga huorai, asa unang saut tu bapakmu. Boasa songon i? Muse kan ho pe so olo ho balikan be tu ahu, tu aha taorai? Balok ma saut halak i. Aha be dohonon? Molo nga huorai omakku saut tu bapakmu, berarti kan nga iboto ho, Bang. Cinta dope ahu tu ho. Amang tahe. Ba tutu. Cinta dope. Alai hudapothon ho tingki i, didokkon ho ndang olo be ho. Alai sonari tompu gabe olo muse. Las do roham manang na daong molo berjuang ahu asa boi hita balikan? Ho cinta dope tu ahu manang na daong? Dokkon jelas antong, asa huboto mambuat keputusan. Cinta dope ahu tu ho. Alani i do makana huajak ho balikan do, Bang. Songon on ma i, kawin lari ma hita. Serius ho, Bang? Kawin lari hita? Olo, tatinggalhon catatan. Jadi molo nga jaha halak i annon kan, catatan na tatinggalhon i, ndang mungkin lanjut halak i marumah tangga. Tor lari hita. Tor beresi nama abitmu asa tor lari hita. Wah, kebetulan hian, Bang. Nga sanga hupareso sude abithu. Ala naeng saut i bapakta dohot omakta. Berarti memang adong tanda-tanda na ingkon kawin lari hita. Ro ahu da, pajumpang i dia hita, i pengkolan. Oke, oke. Ahu pe ro nama ahu. Oke ma da. Oke, hasianku, tondi-tondi, menye-menye. Oh. Yes. So dapot restu pe taho iba. Anggo songon on do. Yang penting kawin, on do na toho. Beres ma abithu sude. Yes. Mangambil.